Sakantikon rimchaksoa, ia gital·gipa angni video-ona. Indake mingna ripengrang, anga da·alde na·simangna mingsa video-ko ra·baengamo. Ian ong·aha, da·al Oktober 17 tarik attam ong·a. Indake mingna ia 17 attamo mai dakgipa obostarang ong·ahachim, na·simang sakantian knairangbomo. Indake mingna anga ka·sine aganataigen. Ripengrang, attam 6 bajimang ong·aha. Uno miting somaio na·simanga salgichingko nigitoama nigitoja. Iarangni gimin anga on·tisa na·simang baksa golpo ka·na sikengamo. Indake mingna 6 bajimang ong·o salgichingko nigitoon, angni nikgrikgipakosa anga aganatengamo. Askirang inditan bang·a riting riting dake re·aniko da·tamo nikna gita man·amo. Indake mingna YouTube, sorry, Facebook-rango bang·arangni aganako anga indake nikenga. 17, 18, 19 iarango aski riting riting dake bilgen ine mingna bang·a news dake agangiparangko nikna gita man·enga. Haida iarangko aganatengon na·simangde tol·asa ia mande ine mingna chanchinaba donga. Indiba jemangan salgichingko nigitoe nikachim, uarangde bebe ong·chongmota ine mingna na·simangba nikna gita man·gen. Anga iako na·simangna tol·e video tariatenga ong·ja. Knal attam ba, knal Sonibar attam, 18 Oktober, indake mingnara 19 iarangoba nikgen apsan dake 7 baji ba 8 baji ba 9 baji dakarango biltaigen ine mingna askirang riting riting dake re·taigen ine mingna uiataniko Facebook-rangoniko niksona gita man·engamo. Ine mingna iarangara mai dakgipa obosta, iarang mai dakgipa chin, iarangko saoba na·simang nisoenggipa ripengrangoni comment section-rango agane janapate uiatna man·genma, iarangni giminsa angade na·simangna video-ko tariatengamo. Indake mingna nisoenggipa sakantian ia angni channel-ko namnikgenchim ong·ode, like ba share, subscribe ka·e dakchakaniko on·atpana gita man·genmo. Iakosan anga na·simangna video-ko tariatenga. Sakantikon video-rang ro·genchim ong·oba chakchike video-ko niahanina sakantikon mitelbea. Iakosan anga na·simangna uiatengamo. Ia video-ko dontongainahamo.